Setengoh tahun ni dari 2 Jun sapa 9 Ogoh jah. Ha, ado hok rego tu potong sapa 80%. Okey, kalu abe nok kipah siling KDK, rego serendoh 159 ya, buleh ambik sini. Kalu nok hok rego serendoh 79 ya pun ado. Eh, ni tidok padli anok Kak Azam eh. Nyemai lari pulok. Oh, kocok molek. Surface downlight hok rego serendoh 4 ya setengoh pun ado tu. Dek eh, bunyi kato demo kijo dale aircon. Tu, aircon. Ni ado waterfall sink. Dio ado kala mah nge kala ite. Ni kalu nok sink permukaan nano milet, ado tu, rego serendoh 89 ya. Kalu nok hok lebih klasik denge simple, ado hok ni, 88 ya. Kalu demo nok kabinet bilik air, tu ado tu, seset rego serendoh 135 ya. Kalu nok sekali denge cermin kabinet, hok ni, 165 ya. Kalu nok hok 79 ya, ni. Dek eh, kuat lah demo hungga. Ha, ni kalu nok jenih keping ni, ado hok ni. Duo keping pun ado jugok. Ha. Dek eh, demo royak ko kapung demo kijo dale pejabat. Ado pejabat. Pasa apo dio guno? Boh. Ha, kalu demo nok standing cooker pun ado ni. Ha, brand DeLonghi. Ha, kalu demo nok brand Lebensstil pun ado ni, duo ni. Okey, jadi kalu demo mari sini ado belako lah. Ha, ni mace sink pun ado serebo model ikut jenih lah. Ha, jadi sini hargo terbaik, buleh kecek kiro lagi. Ha, jadi kalu demo mari cari bare-bare gini, mari di Alat Dapur. Alat Dapur ni ado limo cawange. Ha, Semenyih ni hok paling besar lah. Eh, tidok demo royak duk KL eh. Apo demo ado di Semenyih eh? Eh, Semenyih KL eh, luar Kelate ke?